Apre nou revinn dan enn pe pli pratik avek Anne-Marie Joly. Li, linn swazir pou linn fer enn resers isi lor bann ti marsan dan bis Lagar Dinor. Lagar Dinor ki ena pe. Anne-Marie Joly. Mersi, Alain. Bonapremidi tou dimoun. Alor, kouma Alain dir, mo prepare sa kolok-la. Langaz kreol servi par ti marsan dan bis Lagar Dinor. Kouma mo prepare, se kan mo ti pe al bann reynion Lalit dan Lenor, ansam ek enn kamarad. Sak fwa mo rant dan bis, mo tann ti marsan. Zot rant dan bis, zot koz an kreol. Donk, zot travay exiz sa. Se zot travay sa. E mo finn deside pou analiz zot parol. Premie refleksion mo finn fer, se ena enn seri kolporter langaz kreol ki kontribie invizibleman dan propaz langaz kreol e inove an kreol. Premie, ena kontroler bis, ki, kouma mo kamarad ki res enn landrwa, al travay dan bis, al ant Porlwi ek Lenor. Alor, li pe fer plis ki tay kart. Li pe partaz langaz kreol dan diferan plas zeografik. Ena osi travayer anfle kamion. Li, li livre marsandiz depi demi-gro, pre kot larad, dan tou kwin Moris. Zot osi, zot partaz pa zis marsandiz, me osi langaz kreol. Donk, nou kapav imazine ki depi lepok lesklavaz, se kose ek so asistan ki ti sarye bann misie e ki ti sarye marsandiz depi larad Porlwi ziska tou rekwin Moris. Zot osi, sirman, ti standardiz langaz kreol. E sa finn kontigne ziska zordi, travayer dan metro pe fer li. E toutalong listwar, ena tou kalite ti marsan osi. Ti marsan ki rant dan bis, vann so prodwi, li osi li dan sa kategori travayer. Kifer mo finn petet swazir ti marsan dan bis, pa lezot ki fer sa mem travay invizib la? Kouma kontroler ek anfle. Li akoz ena enn moman ki grave dan memwar. Bon, depi mo tipti, mo pran bis Lagar Imigrasion. Ena fwa nou dir Lagar Dinor, ena fwa nou dir Lagar Lenor, ena fwa nou dir Lagar Imigrasion. Alor, pran la, bis Lagar Imigrasion, pou vinn Kasi. Ti res Kasi, ala mo lexperyans. Mo enn zanfan, mo pe asize dan bis akote mo mama, pe atann kan bis la pou demare, mo ena pou tann enn lavwa for, konfian dan so explikasion, zis divan mwa, enn marsan finn rant dan bis, li andire pe zwe ot, so lie travay sa. Mo ti inpresione. Sak fwa mo dan bis, li ti rant lontan. Mo ti inpresione mem. Tousala pou dir, rol sosial enn marsan dan bis dan Lagar Imigrasion, li finn vinn enn tradision. Lane apre lane, nou trouve, nou tande, ena ansien marsan ki al travay, ki vinn vie. Ena nouvo marsan ki vini, zenerasion apre zenerasion. Me seki arive, tradision la, li reste. Ena nouvo lartik ki fek invante, ena ansien lartik ki res enn tradision. Kouma pistas sale. Alor, pistas sale, tou dimoun konn li dan Moris. Ena mem sega inn fer lor la, ena mem sirandann inn fer lor la. Lontan, Lagar Dinor ti enn kote, Lagar Imigrasion, ki ti apel parfwa Lagar Tiptop, ti apel sa Lagar Sir Lepor, ti enn kote, me finn amalgame, alor mo pe koz lor Lagar Dinor amalgame. Ti marsan ki travay dan bis laba, li pe standardiz langaz kreol dan tou vilaz dan Lenor, e tou bout dan tou fobour Porlwi. Ala enn pe mo bann obzervasion. Zot servi tigit mo, akoz zot pena boukou letan pou vann zot prodwi. Alor, pou tande, mwa dan bis, pistas sale, gram bwi, 10 roupi. La, zot pe montre enn nom, pistas oubien gram, ek so partisip. Enn fini sale, enn fini bwi. Ek so pri lor la anplis, 10 roupi. Li pe anfet partaz enn kiltir kiliner osi. Pistas inn vinn enn zafer bien popiler dan Moris. Ek osi so kote nitrisionel. Pistas, li enn zafer ki dan tou zafer aster, nou gagn pistas, sase pistas, nou gagn gato pistas, pistas bwi, pistas griye, pistas frir, pistas ena dou avek li. Alor, nou rant dan enn sistem kiliner partou dan Moris. Sakenn aster met dan so ti sase, vande, met so nom lor la, sorti dan Lelo, sorti dan Rose Belle, ou trouve nom dimoun, e bann ti sase pistas. E tou sa bann mo ki zot dir la, li dan enn tigit mo. Ena enn lot marsan, li pou kriye, zi tamarin glase. Trwa mo pou so ti flakon. Li enn langaz kreol parfe. Ena ti marsan ena presizion extraordiner. Sa osi akoz mank letan. Makatia koko, biskwi sokola, 10 roupi. So makatia ena koko, so biskwi ena sokola. E sak item, li 10 roupi. Tou seki ena, li kler, li net, an sis mo, ou fini konpran. Enn lot dir, dan enn lot fason, levantay, fer ou aret gagn so. Ena sis mo pou dir ki li pe vande, ki so itilite, e ki sezon pe vini, lete pe vini, la koumans aste to levantay, pe gagn so. Alor, ti marsan zot travay avek enn polites. Zot tou, hein, mem seki pe badine, zot pa mank direspe. Ena enn marsan avek enn ti lavwa, kan mo anrezistre, mo ti al fer enn rekord, mo kapav mazinn zot mo. Ek enn ti lavwa, 25 roupi pou met linz sek. Bonzour madam, bon pins vande madam, 25 roupi pou met linz sek. Ale koumsa, de trwa fwa repetision. Ena introdwir nouvo mo. Par exanp, enn marsan, li vann may pokpok. Enn lot osi, me ekout deziem la so dialog. Li dir, ena gram bwi, de pake 25, gram bwi, ena popcorn. La, li pe introdwir popcorn. Ena ki ena tou kalite astis pou atir klian. An badinan, zot met lanbians dan bis. Pokpok fondan, enn pou 15, de pou 25, kase, goute, manze, si pa bon, rande. Ena osi bann marsan ki vann bann prodwi ki inpe donn bann konsey medikal. Alor, zot pou vini, zot pou dir ou, bonbon lagom alamand, pou tir ou gaz. Enn lot vann lastoplas, enn filor, li ena la, enn filor lastoplas. Grat ledo, 25 roupi. Enn ti trik pou masaz ledo. Liniman pou tir mo douler. Ale koumsa, zot rant bis, zot sorti bis. Ena marsan ki, zot kone ki papie inportan pou dimoun gard bien. Alor, zot koumans zot dialog. Mo amenn pou ou nouvo kalite, tou kouler, port laysenn, fouro pou met ou kart bis, ou kart idantite. Ala li la, ou kapav met plizir. Fouro pou met paspor, ou paspor, li pa mouye. Li res kare kare, li pa pliye. Pena desire ladan. Ala li la, ou kapav met plizir. E la, dan zot koze, ena enn rit ki Virginie ti poze. E avek enn ler pe sikann ledikasion formel. Enn kriye, mo amenn zoli, zoli liv, zoli liv koloryaz pou nou zanfan. Zoli liv pou lefi e legarson, liv matematik. Li fer sink ane ki ti ale koumsa. Alor, tou dimoun bien interese, met sa bann liv ki dan so lame la. Ena nouvo invansion ki nou trouve aster, lalanp led. Alor, li pou dir lalanp led, ekler partou kot tou, kol kot ou anvi. Li pa dir L E D, li dir led. Li ena marsan ki li lie tou so prodwi ar seki dimoun li servi. So langaz bien imaze. Li met konpetision ar gro firm ki fer promosion. Li ena limour. Sak pou met dipin, gato, amenn lekol, amenn travay, 25 roupi enn pake. Ou pe pey li ansien pri, lafami, 25 roupi, lafami, profite. Pou rate, pa vinn souvan sa, lafami. Bese lepri partou, lafami, trwa bros a dan, 25. 21 roupi enn, aster inn vinn trwa pou 25. Sa ki apel promosion. Trwa ti lakol super glue vinn 25 roupi. Ou arete pey 12 roupi, 15 roupi ti lakol. Trwa pou 25. Partou li kole, devan, deryer, soulie, savat. Tou li kole. Kol lor miray. 25 roupi ti lakol super glue. Alor sa bann marsan ki vremem sarye sa kalite langaz ki oral, ki partou, li sarye sa partou dan tou landrwa. Alor, kan zot fini fer zot diskour, san ezitasion, zot koze, zot explike, ou lib pou koz ar zot, pou kapav dimande, la, li pa pou fer okenn diskour, parski so diskour taime, akoz li pre pou demare, e ki bien vit e kler pou li gagn klian, pou dimoun aste so lartik. Li interesan pou nou trouv ti marsan monte desann, laplipar misie ki fer sa travay la, sakenn son tour, enn vre tablo vivan, e zot solider, zot ede konsernan kas sanze. Sak bis ki vini la, li vinn enn vre liniversite lang kreol oral. Nou lang maternel, kan tann zot koze, partaz langaz kreol, li bien solid, li bien konpreansib, li bien imaze. Langaz kreol, li extra, li bien devlope, li evolie amezir prodwi mem sanze. Alor, kan nou get pistas, sa pistas ki nou komanse kouma ansien prodwi la, nou gagn sa dan sega fe Serge Lebrasse. Kan li sant sa sega pistas sale vande de lame dan lame pou 5 sou. Kan nou rapel, pistas ti pe vann 5 sou alepok. 5 sou, nou ti gagn boukou pistas, de lame, de lame, fason pou enn mezire matematik. Aster nou gagn pistas dan enn ti sase, kot marsan la fini pliye li, met li dan so panie. Enn zoli ti panie, dan sega Serge Lebrasse, li dir ena zoli ti panie. Vremem, si ou al lagar, ou trouv bann marsan, ou trouv zot zoli ti panie, enn ti panie fer avek rotin. La, li fini pliy so bann ti sak. Si ou pran de pake, ou pran de pake, fini. Kestion saniter, aster la, bizin tou prop, tou an ord. E osi, nou gagn bann marsan pistas ki, pistas la, fini met dan plastik, fini peze, swa demi liv, swa 1 liv, ou gagn bann pistas koumsa. E osi, mo'nn get se nouvo version, Menwar, kan li sant sega pistas, li dir soso bouyan. Soso bouyan, sa pistas la, soso bouyan. E kan li fini, enn moman, sa morso, kan sa pe fini la, tou sa bann ravann la pe bate sa bit la. Menwar bien so leve, al li, li dir, marsan, li aster li adres li marsan. Marsan fini fer so travay, li mande li enn zoli fason ki li refer li, li bien zoli. E alor, manz pistas get sinema, aster manz popcorn get sinema. Mersi zot tou. Mersi Anne-Marie pou sa bien zoli tablo kontribision Ti Marsan Lagar. Apre, Anne-Marie, enn manm Ledikasion pou Travayer e osi li dan mouvman liberasion fam. Alor, aster la, nou ena plezir pas laparol Yani Mori. e ki enn etidian PhD Liniversite Moris. Li osi dan komite Creole Speaking Union, e li enn kamarad ki finn ne dan Rodrig. Alor, nou swazir pou koz lor diksioner kreol rodrige dan peizaz Repiblik Moris. Nou a koze ek Yani.